Tuláakal ba'ax yaan ichil yóok'ol kaabe' yaan u yuumil, le meetik k'a'ana'an in kanáantiko'ob. Ts'oonil máak. Ichil u kuxtal mejen kaajalo'obe', sáansamale' ya'ab wíiniko'ob ku bino'ob ts'oon, tumen k'a'ana'an ti'ob uti'al u jaanto'ob. Ba'ale' le yóok'ol kaabo', le k'áaxo' yaan u secreto. Je'el bix úuch ti' juntúul máak, ku ya'ala'al ka'ach úuche', leti'e' jach uts tu yich le ts'oono'. Ka túun jump'éel tarde, ka túun bin ts'oon. Túun chíinil le k'iino' chéen ka tu yilaj túun taal juntúul nuxi' ciervo, nojoch u baakil, ka túun pum tu ts'onaj. Lúub le ciervo', ka túun jo'op' u p'e'esik ichil le k'áaxo'. Ba'ale' tu kaxtaj ichil u jobnel le ciervo', jump'éel chan wóolis tuunich. Ku ya'ala'ale' wa ka kaxtik le je'ela', certero, yaan u suerte ti' máak, le kéen xi'ik ts'oono', yaan u lúubul le ba'ax ka ts'on. Ba'ale' yaan u k'uchul u k'iinil a ka'a sutik. Túun weenel túun le máaka', ka túun tu náaytaj u difunto papá, tu k'iinilo'ob finados. Bey túune' túun k'a'askuba le u papajo', k'a'ana'an rezar ti'. Ma' tu meetaj u cuentail, ka túun bin ch'uuk jump'éel tarde. Ka túun p'áat te' áak'abo', le kéen túun taal u sáastal túune' te' chik'ino', mientras túun éemel le lunao'. Ichil u sáasil le lunao', ka túun tu yilaj túun taal juntúul kéej. Chan chichan u yilik tumen leti'e' ti' yaan ichil te' ka'anal che'o', te' kulukbali'. Ka túun tu ts'onaj, ka túun éem túune', ka túun tu yilaj le kéejo' ma' bini', ti' yaan te'elo', ba'ale' túun chooj u ja'il u yich. Le kéejo' nojoch, juntúul nuxi' venado. Ba'ale' le señal tu ts'áaj le kéejo', naats' ichil u sáabukaane', naats' tu sáabukaane', ka túun jo'op' u yúuts'bentik le sáabukaano', túun k'áatik le tuunicho'. Ba'ale' le máaka' ma' tu k'ubaj ti'e', ka túun jo'op' u bin le kéejo', leti'e' bin tu paach le kéejo'. Le ka k'uch tu'ux ook le kéejo', ka túun tu yilaj jump'éel nojoch noj k'áax. Ya'ab kéejo'ob yaan, ciervos, venadas, yuuko'ob, yaan wa jaytúule' kacha'an u yooko'ob, kacha'an u k'abo'ob, ts'ona'an tu nak'o'ob. Chéen ka tu yil túune' túun taal juntúul nojoch máak, túun léets'bal u nook', sak u nook'. Ka túun tu yilaje' jach paktaj, ka túun tu yilaje' u papá. Bey u papá tu yile', ba'ale' ma' u papaji', lete' pixan túuno' yéetel lete' u yuumil le kéejo', u yuumil le k'áaxo'. Ka túun tu ya'alaj ti': Ts'o'ok a wilik ba'ax ka beetik yéetel in walak'o'oba', tene' kin ts'ajko'ob, ba'ale' ts'o'ok u k'uchul u xu'ulul ti' teech. K'ub le tuunicho'. Wa ma'e' yaan u úuchul ti' teech ba'al nojoch. Leti'e' ma' tu meetaj u cuentail, ka jóok' ya'al. Ku ya'ala'ale' leti'e' le ka jóok' áalkabo' tu baba'pachtaj le k'áaxo' míin cinco juntéen u ka'a k'uchul tu'ux ku luk'ul. Chéen ka túun e'esa'ab u beelil u naj. Le ka k'uch tu naje', chilaji tumen túun jóop'ol u chokwil, jóop'a'an u chokwil, ts'o'oke' túun kikilan, ka túun, túun k'aak'as t'aan beyo', ka túun tu ya'alaj k'a'ana'an su'utul le tuunicho'. Ba'ax tuunichi', tumen le ku ya'ala'al xane' le kéen a kax le tuunicho' ma' k'a'ana'an a wa'alik ti' mix máak. Pues como u yatan ma' u yojle', ma' tu ya'alaj. Le óotsil máaka' túuna' kíimi, bisa'ab tumen u pixan u papá, bisa'ab tumen u yuumil le k'áaxo'. Le meetik k'a'ana'an in kanáantik tuláakal yaan yóok'ol kaab. Chéen le je'el.